Lara jirao, bo lailangyaba 24 khali ghotna la janaiba, sgabo jingla 25 phorong asa jingla tharmaiba. Jini bo gedema Daniel Langthasa, Nindu Langthasani basa, boda Phalon Chandra Langthasa, jini Dimasa bisingha sem jajenyaba ni buphthai. Ubu ada Nindu, jingla hanjangla bada glaidu. Nindu Langthasani basa Daniel Langthasa khe, bo Thaijuwari ni haphai ni bo Mondes Kemprai. Siaba khe jing khejebo jajaoya, jing Langthasa khrip. Langthasarao, Langthasirao, jing hosibo jajaoya. Jing Langthasarao, jing kheljigin jadu, jing kheljigin ni bisa jing hosibo bukhe jajaoya. Jing khana khabo jing ju jang mai jangbo sinaiba, sibai hajaonaiba, ba thamsi jangbo sijajaonaiba, ode jang jing miya sainsi jonkha, horsi jonkha, ode jang buni musibo, ayang edit sijai hajaokha, ba ju jao hajaokha, uleba buni musi giri, ode jang, bukhe jing jini aira FIR riba, obani, ebo FIR riban karon jahala, bo judi Christian, Daniel Langthasa judi Christian sikhala, bo gusu se sikhala, jing khrip, jing Langthasarao kheljiginbo gusu, a uliban basaoha, Daniel Langthasani bihila Haflongbarjik, jajila madaimani, madaiman jajibo gusu, ode Haflongbarjikbo gusu. Ar buni bisingha, bo Dimasa ni somaj ni hisab jang ning, buni buma thaumjik jala phre, ba gibin jaji jala phre, gibin jaji sikhabo, bukhe jini Dimasa somaj ni bisingha tharja, tharjada, jing Dimasa, Dimajik jing khlai phudu. Odeba dara dongban dara jang bukhe jing daikhowa tharba, jonthai laihi, daikhowa jing tharhi, jithar lengrihi, bukhe jing jini Dimasa ni somaj ha labuba, somaj ha labuba niyahona, bo khrip jini Dimasa ni somaj ni saba ning bo milihi dongba, sulihi dongba. Bukhe naji hisab jang Christian siba, naji hisab jang bukhe gusu saiba, Daniel Langthasa thangban khlai dada busi oraha baikho khe phua khlaima nangdu, dugur khlaima nangdu, uli susi Daniel Langthasa khe saiban karon la, jing Langthasa kheljigin khebo saiba, a uliban basaohabo bo Daniel Langthasani bihila Haflongbarjik, Daniel Langthasani bihini singphong la, jajila madaimani, sala oraha jing haing matham, jing gusu jadu. Langthasabo gusu jadu, jaji madaiman jajibo gusu jadu, a uliban bisingha Haflongbarjik singphongbo gusu jadu. A ulibaha jing bo Daniel Langthasa khe jini Dimasa ni somaj ha ning sainhi, khonhi, sainlaihi, julaihi, raji magin jang ning, bukhe jising base, jukhu base sikhala, bukhe jising yaba, jukhu yaba, sanja rajibo gusu jaidu, gadain rajibo gusu jaidu. Sala rajirao, ulila jing politically ni graothai khe jing sima nangjaoya, politics la somaibani, khrip bo thanglaba, phailaba, sikhabo jing jajaoyaban karon jahala, Daniel Langthasa la jini Langthasa ni bisingha madai khilim khaso, bo phonso ridu, jing nalaibo bunthene madaibo daingridu, jini Langthasa ni bisingha, ar bukhe, bo Dimasa somaj ni saba la, amai hirim jining didao phayaba, bo amai hirim jige bo, maithai si jang ba, maithai gin jang ba, maithai thum jang bo, maithai khrong bo, bo dang phalang ladu. Sala, uliyaba subung khe jing Christian sima, jini somaj ha miliya sima sala, bo laimsin jaya yaba graothai jaidu, obani jing police, law and order khebo jing request laidu, bukhe immediate remmani, ar odehe bukhe, buni, bukhe sere uli susi bol riba, ba bukhe uli susi sere sima saniba, ba bukhe bo inquiry khlaimang khlai dada, busi khebo jing request khlailadu. Ode barbili nisile bo, nisike ba, ma siyana barbili bo mobile jangmane map sere nisi ta dono ne ta doya bukhe. Bukhe duha already muluk ha viral jablaikha, obani jing bukhe busi bo map saima se sala jing somai rikha mo jing, miya sainsi ba horsi, a jini bo jing hanjer sila rikha, obani bo mobile jang barbili map sainbai hi ma bajabe jing bukhe de mani phunangya. A jing, jini graothai senya jing Langthasa Welfare Society jini khrip bo, bo haphai haphai abo dong. Jini bo Thaijuwari haphaiya Langthasarao, jini Langthasarao committee dongba sang khamdada. Bo haphai ni Langthasarao bo hausi bo jajaoya. Bukhe action ha bede khlai khala hamrao nang, bukhe jini basao ha idea lahaba obani jing, olei jang de jing janangya, olei jang jing dini FIR bo khe nabo khlaiba, file khlaiba. Garao jama jini muluk grong bri ha jini Langthasarao, Langthajirao dongyarao si khe ang through social media ba media ni gidin sang, request khlai haladu jing singphung jing kheljigin jang madai khusi ni dang yin yaba basain bo sophaikha. Jing khrip jang khrip jini jing Langthasarao Christian sobani, gusu sobani haba jang khrip jang jing dini ira ili khamlaiba, ode jang dakhna 27, 28 khali jing Khuwa Gurmu phaidu, ode 28 sari ha jing Khorongbaji ni bo khlimdu. Olei baha jini Hasao, Hawar, Dembra, Dijuwa, beslei Dimasa haphai ha jini Langthasarao, Langthajirao dongba, nisi khrip khe dakhna sainsi sonni Simlangdisa gajam nolai Maibang haphai ha, nisi khrip khe bo sophai thing, saosibo gilim gasa giri hi dongkhala, thangdao phaidao jaya hi dongkhala, khrip bo sophailai sada, nisi khrip khe bo muluk grong bri ni Dimasa haphai ha bili jini Langthasarao, Langthajirao dongba, nisi khrip khe phai thing, ba phai si hi nulai nang, goronlai nang, ili ning jing malai jang niya niya saoyaba, malai jang niya niya jing baojaoyaba, buthu khe bo siplalai nang, singlai nang, mithilai nang, ode jang phailai khase, nulai khase, mithilaidu, tharmailaidu, jing maithai si jang dangphiya, maithai gini dangphiya, jing duha maithai sni jang dangphinma saniyaba, jing duha maithai sigu habi naikha, jing maithai sigu jang se jing khrip jang jing nulaima, tharmailaima, mithilaima, odebani nisi khrip khe gilim gasa giri khe dongkhade, khrip khe bo, miyarao bo, masainjirao bo, phailai thing si hi, nisi khrip khe bo jirik ladu. Juthai, khrip bo gilim gasa giri dongkhade, phailai.